လံာ်စီဆှံအဆၢဖိဘၣ်ဃး ယွၤမၢလီၤအဖိခွါလၢအကပှ့ၤက့ၤပှၤအိၣ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီအဖီလာ်. ကလၤတံ အဆၢဒိၣ် 4, အဆၢဖိ 4 တုၤလၢ 5. မ့မ့ၢ်တုၤအမုၢ်လါပှဲၤထီၣ်ဒီး ယွၤမၢလီၤအဖိခွါအိၣ်ဖျဲၣ်လၢပိာ်မုၣ်, အိၣ်ဖျဲၣ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီအဖီလာ်, ဒ်သိးကပှ့ၤက့ၤပှၤအိၣ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီအဖီလာ်, ဒ်သိးပကန့ၢ်ဘၣ်ဖိခွါအလီၢ်လီၤ. တၢ်မၢဖိမၤတၢ် အဆၢဒိၣ် 13, အဆၢဖိ 39 န့ၣ်, ဒီးပှၤခဲလၢာ်လၢစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤဝဲန့ၣ်, ပူၤဖျဲးဒီးကယဲၢ်တၢ်လၢစီၤမိၤၡ့အတၢ်သိၣ်တၢ်သီ မၤပူၤဖျဲးအီၤတသ့ဘၣ်န့ၣ်, လၢအဝဲဒၣ်အဃိလီၤ. ကလၤတံ အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 24 န့ၣ်, မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး တၢ်သိၣ်တၢ်သီမ့ၢ်ပှၤသိၣ်လိနဲၣ်လိတၢ်တဂၤလၢအကဆှၢပှၤဆူခရံာ်န့ၣ်, ဒ်သိးပကဘၣ်တၢ်ပာ်တီပာ်လိၤပှၤလၢတၢ်နာ်လီၤ. ကလၤတံ အဆၢဒိၣ် 5 အဆၢဖိ 4, ဖဲဒၣ်ပှၤလၢအဘၣ်တၢ်ပာ်တီပာ်လိၤအီၤလၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီသုဝဲသ့ၣ်အံၤ, သုလီၤမုၢ်လီၤဖးဒီးခရံာ်, ဒီးသုလီၤတဲာ်ကွံာ်လၢတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်အပူၤလံ. ရိမ့ၤ အဆၢဒိၣ် 8 အဆၢဖိ 1 တုၤလၢ 2 န့ၣ်, မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး ခဲကနံၣ်အံၤ, ပှၤလၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အပူၤတဖၣ်န့ၣ်, တၢ်စံၣ်ညီၣ်ဃၣ်တအိၣ်ဘၣ်ဒီးအီၤဘၣ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, သးတၢ်သိၣ်တၢ်သီဘၣ်ဃးဒီးတၢ်မူလၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အပူၤန့ၣ်, မၤပူၤဖျဲးယၤလၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဒဲးဘးဒီးတၢ်သံန့ၣ်လီၤ. ကလၤတံ အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 13 န့ၣ်, ခရံာ်ဘၣ်ဆိၣ်အၢလၢပဂီၢ်သတးဒီး ပှ့ၤက့ၤပှၤလၢတၢ်ဆိၣ်အၢဘၣ်ဃးဒီးတၢ်သိၣ်တၢ်သီအပူၤလီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, တၢ်ကွဲးအသး, ပှၤလၢအဘၣ်စဲထီၣ်အသးလၢသ့ၣ်အလိၤ, မ့ၢ်ဘၣ်ဆိၣ်အၢကိးဂၤဒဲးလီၤ. ဧ့ၤဘြံၤ အဆၢဒိၣ် 9 အဆၢဖိ 22, ဒီးဒ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီအသိး တၢ်ခဲလၢာ်ဃၣ်ဃၣ်ဘၣ်တၢ်မၤကဆှီလၢတၢ်သွံၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်သွံၣ်လူလီၤအသးတအိၣ်ဘၣ်ဒီး တၢ်ပျၢ်ကွံာ်တအိၣ်ဘၣ်လီၤ. ရိမ့ၤ အဆၢဒိၣ် 10 အဆၢဖိ 4, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ခရံာ်မ့ၢ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီအကတၢၢ်လၢတၢ်တီတၢ်လိၤအဂ့ၢ်လၢကယဲၢ်ပှၤလၢစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်အဂီၢ်လီၤ. ယိၤဟၣ် အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 17 န့ၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, တၢ်ဟ့ၣ်လီၤတၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢစီၤမိၤၡ့အစုပူၤ, မ့မ့ၢ်တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ဒီးတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ်, အိၣ်ဝဲလၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ်လီၤ. ကလၤတံ အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 21, ယတမၤဘၣ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်လၢတၢ်ကလီကလီဘၣ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤမ့ၢ်ဘၣ်တၢ်ပာ်တီပာ်လိၤလၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီဒီး ခရံာ်ဒိးသံအသးကလီကလီလီၤ. ရိမ့ၤ အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 24, ဒီးပဘၣ်တၢ်ပာ်တီပာ်လိၤပှၤကလီကလီလၢယွၤအဘျုးအဖှိၣ်လၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်ပှ့ၤက့ၤပှၤအဃိလီၤ.